Kumríksudung réngama, silo ngo akou noluk kéra:dopé gadungku. Silo ngo kukpiang anné aro takpi annélok ongo kun-ge:la kapé doyin édém léngkanye. Odok légapé ngo kerahidém gas do gorom nye supak. Kerahido piyasém supak líkdung, losun líkdung. Sanné mírsídémsin líkye, dé appídém líkge:la supak ngo a:po:dung. Norohingho annémsin líkpo:dung. Jira ajjo:kosin líkdung. Sobguti ajjo:kosin líkdung. Kamponé pétu édémsin líkdung. Odokké bormang oridém eddup ge:la démsin líkdung, édé appídém lékopé líkge:la supak ngo a:po:dung, 3 minitko a:ge:la, ansí:moge:la. Grinder do kettupye. Kettup tobo batikolo la:lennungku, batido la:len-ge:la ngo alo ajjo:kosin líkyeku. Alo líktobo, te alodém líktakkubo. Tulang ajjo:kosin pílíkye, mitha tulang édé. Édé appídém supak ngo lékopé yon-ge:la ongo kídídémsin apir apirko kangkanpé yonník dubo. Ongo kídído kangkanpé mosolang kídémsin ipak líkdung, odo kangkanpé ilíkmílo dopodak. Ngo kukpiang anné aro takpi annédém ngansa:né annédém la:tak, kapilang ton odém ngo kunné. Kundodo ajjo:jo:né ngansa:né annédém la:pé mílo ongo rong nudodo busin numín dogodo ongodo yonníla dopé aidak. Oyingdémsin ngo kunté líktak, oyingdémsin yonníla appídém léko yonna doyeku. Okodémsin yoppang mabo, annédémsin doté ladak. Édé takpi annédémsin ngansa:né anné kokki kunna:tak. Takpi annédémsin ngolu ongo dokki yondobla doyeku. Supak ngo pressure cooker do asidém pílík dubo, asidém pílíkge:la mo akolo kunnam ongodém ako akopé kangkanpé ilíkge:la pressure cooker ara:do bhorai dubo. Supak ngo pressure cooker dém kulupyebo. Pressure cooker dém kulup takbo. Ngo ongodém saribarko whistle munmotak, nolu tinibar ba pasbarkosin munmo ladak nokké ongodém ka:ngge:la. Aika, bo émpila ongodém ngupak joitobo. Gorom dak, la:len nama ngo émpila gain ilíkge:la la:lento. Supak ongodém ngo khuli dubo, khuli ge:la nemudém yumníkge:la apin kokki dona yebo. Réngam nolu ngok channel sém ka:líksumílo, please like, comment, share aru subscribe bilang. Ha réngama, aipé.